Kaslam tu di kho. Ai sw kum te nang ta riu ni na bam the. Kana sei. Nang dang ko tau da mi hei, akhang ni la hak mi ti mi thoi. Sei tu, thei kum ta lou kum na. Nang dang kan da de, ai reports pung ka mun the, nang di lo ding so. Hei, nang tuang bumaengh khom pa mi nun. Meng pung ka mun the. Se, ama ni zau tho. Na he, ai pa ke lou pun thi doi. Nang ni na, ai ko i lou the. Lwmlou i nun, dui khou Baptist, dui lup khou mei nun, Evangelist Pujan, Suman, Detnan ta mei pu rui. Kata makuat lou mei nang zan hi rou the khou ai. Hei, Rangkaulak Dangmei ni. Piluan Baptist Church khou mei rui na makuat lou tuang the. Hei, hei, dui lup bam mei nun meng thi de. Hei, kam meng nun thi de. Hei, nang Evangelist pu thi de. Hei, hei. Kana hei nang dui lup bam mei meng hei, nang da lou bam kha ai phung gu tuang the. Kana mei hei, list of baptism, zai, kazan rei mi pu zan rei ni, Duna Kanta Das, mei hei Tripura khou mei the, Tripura Heart khou mei the, kan Mister Sumit Das, Das kaikhwang hei, Bengali mei kaikhwang ni. Tina kazan tan man nang kaikhwang thi de. Mana Kumar, Tripura the kan, kumla tana, Bila, Tripura ni, Tripura si ni hilou mei guay na do. Hari Mohan, kumla tan Charanjit ni, kumla tana Chatrila, Kusulan, Sumanta, ganv saku. Ganv saku hei, se kum hei dui lup lou the. Ganv padeih khat hei, dui lup khang, ta tiki karam hei dui, government ni nuh mak na. Ganv padeih khat hei, lung lai pat the, tiki. Dui lup tau ngam mana bam the. Mei khan ta ram lum sui lou tho. Mei hei nap lou nuh mei tang khou phek pat the si. Nang how mei bam khou ni. Mei kum phek pat re ti thei. Kaba kiu. Se calendar nai mei tun hei. Nang guang ni ti thei. Kaba ka khou kum nap lou nuh ti si. Hei khan ni nai mei ri ke ni. Hei khan ni ai nap lou du ti de. Hana, apu tuang evangelist, apui le kanei tuang the. Hana, bu mei, khompan mei, the, mei te ni. Hana, alo tuang the. Hana, mei le na, RBCC tuang kapum tuang, asei kum tuang ni. Dui lup mei, Rakai sw mei, tipat lam mei, evangelist zuak nunc tuang thi de. Kumna nang kumna makuat lou na, mei pey na ni, tan palou, mei nunc zan ha. Tang mak mei, hi tang mei ni sek nai the. Titi na suai lou mei ni nai the. Kum bam sin thu, sek kum ni rai ni sw na, mei kumna buk tan pat di na. Kana kazan, kazu ni nai ngam thi de. Kana khou Tripura bam mei, tu mei, mei hei. Ai apui ko si lu du kum thi de. Again, na nai para ko. Hey, RBCC mei tuang phuamling kaguay khou. It's a great mission challenge in the presence of Pastor Piluan. Tani pa, Assistant Pastor Piluan, comes Mission Board Chairman Ram Piluan tuang. Apu Rangkaulak tan samei hei, tingkum azu tha khou zi khou zip bammei. Tingkum riakdei kazi khou zip bammei pu rui na evangelist makuat tang. It's a wonderful, angak mei tuang khat the. Ai nang pri hei, church ding tham gar ni, ra bam tuang thoi. Hei kumna kazi khou tingkum riakdei zipna bammei pu rui na se evangelist makuat lou na. Hei evangelist ai khou list ilou mei hei. Katuang evangelist na sei kum hei lung ti lai lou na, ganv saku hei dui lup lou tuang the. Ganv padeih khat hei, Tripura government rui na dui lup kai nuh mana nai la bam e. Kumna apu kummei, kamei, a great challenge. Challenge nsa mei, tayakna challenge sw e kalam thu. Zipna bammei pu rui na evangelist makuatna bammei ta sa mei hei. Ai gut rey khou mei hei, ai rui sa lan mei the, apu hei, bihkai khou zip bam tuang e. Ni, bihkai khou zip bam tuang e. Bihkai khou zipna kamei hei, Myanmar mei khang evangelist akhat makuat lou na, lung bam tuang e. Kumna thay mak liang na, tingkum kathumh padeih khou khou ntaw ta kamei kai, kai mei siak kai khou, tiles bam lou mei, marble kai khou, lungctowna bammei hei. Ravguangc hei, mi tuang kaikhun khang, kum san ni khou sa thei, lan taw akhat hei, ai kumna pu ta chap bam tuang e. Lan taw. Aniu khou sa thei, diamond kummei. Kaikhun khou diamond nai bi ganv khou, kai kai hei lungc thau e na sa e. Kumna piluan khang, Ruangmei zat khang apu hei diamond na khat e, twmei kum salou ni ne. Kamei nang rui evangelist makuat ni tei, na ra khulou makuat thau, kata rui thau nan tau hei, tau apui khou tiiloumei tuang latrik book nai kum the. Phay thumh na riak saruk, riak sanei hei tau Ruangmei tuang evangelist nai tang tho. Phay panguh tang khang hei pastor rui ni guay karam na bam e. Kumna mi hei, nang rui na, ai rui tau samei Ruangmei zat khang nang hei, katsek diamond kummei the, sa bammei. Nang zi khou zipna, nang rui evangelist zuaklou bi ganv khou, nang thei gay kaluaimei mei mpeyna sei hei, ai ni zuaklou ning e, ai ni zuaklou ning e, zuak bammei mpeyna nai the. Kumna nzianmei, RBC mei tuang phuamling nunc khatni Ravguangc rui pumh gay radi gaymei tiiloumei, aniu pumtan ni tan bam khou, ningtowlou nimei tan samei. Apu hei, kazi kalaeng khou zipna bam sini, evangelist akhat makuat e. Lupa sing tasat di patna kamei rui bu pum evangelist makuatna bammei. It's a great challenge. Katow kana guay khang suaihiam naina bam e, piluan khang suaihiam naina bam e, katuang ra suai pan rui khat rui RBCC mission na khat ni tai thauna bammei hei. Kazi kalaeng khou zip bammei nunc nganvna, Ravguangc tuang taanv khou, bumaengh khoumei taanv khou taan e, twna, ryanra lak kai tuang makna taan bam tuang e. Ai pui guay khou, apui tuang gaymei salou ni e. Zaeng ni katna sini, tingkum riakdei gangmei khou, kaganv tuang siamruai swna bam khou, ryanra e, twna sa palou mak ge, twna sa e. Zinghmei, ganhmei, apu hei kapaeng kazaeng tanmei hei, tat na ngam mak khe. Kum bam sini, pui gaymei, now gaymei, tan samei, chalinmei tuang khat e. Apui na khou ni sumei nuhmei mak hei ta ding e ni, pu na makuat bammei ha. Sumei nuhmei makna kaganv na tingkum riakdei, kakhaeng kapat, khaeng hwna bammei, kapumh gayna bammei pui hei. Mi kummei pui hei, aniu Ruangmei zan kage nai e. Heikumna ravchaptatmei pui, katow kana tei siamruai sw zu zuna bammei pui hei, hei ni example akhat. Aniu kandih khou, a great woman, woman of faith, samei nunc pang khou, kazauhmei nunc the, twmei ai kum sa tow nimei tuang the. Kumna thuanc ku the, ai ram tat sina apu khang phungc gam mak khe sei ha. Mi thai kiak sina ai phungc gam mak khe. Kum sini, gaymei tuang cham, nang tuang bumaengh khang palou the, twmei tuang cham hei ni. Ai ra tang lou ni na gut tuang Kumna, nang ni, nang di khou di bam sini, neihla na ni. Tingkauh kandih gangmei ganv khou, nang rui na khang paloumei bumaengh guay le tan neihla cham pan the, twmei thu. Lung gay bam thu doi. Kumna Jisu daeng gang tangmei ganv khou, nang khang swan pirun gaymei, runlou pan the. Pirun gaymei, bumaengh khoumei tuang pirun, ringcngammei tuang pirun ni, Ravguangc ni nang khang tii pan thi doi. Aniu thangc ta lung gayna bam khou ni. Kumna katang ta kai dat namei ni, mi kumna rav kalum khalouna bam o. Mi na rat makmei, akai nunc ni gang dat ti thei, lupa 2500 kai thei, Jharkhand khou ni evangelist khat lou dat nuh e. 2500 nang de doi. Bu khou, kumna tau pastor nei tin rav gang kum the. Kumna bu khou, kumna Jharkhand hei lunghlaic pat kai liangmei bam the. Ara result ti pastor nu gut puni February khou. Mansei ganv 350 ta dui luk puni. Tripura ni se kummei mansei phay rui ra ning pat tuang the. Phay rui ra ning pat khou tau akai hei, rammei hei 100, 13, ganv padeih ta dui luk te makna. Rammei tuang khwang gangloumei bumaengh hei, ram piluatmei, nang le church hei dam khwang gangloumei hei, 13mei doi. 13, 13 khou tei ganv padeih hei, dui luk khang tii pat muna, bammei nai samei khatni kalum chuilou thu. Hei hei, mi tuang gaychamv hei phungc gammei tuang the. 2500. 2500 rui evangelist khat tang talou pan the. Mei tha lamei ni kung ma sw ni the. Sw ni the tw ni. Ti kanu ti sw tu ngam mak khe na. Mei na khou thu Ravguangc pang khou bu bung de na ning the. It's a wonderful, anga e ni. Zipna bammei pu rui na, ra sin lum kai mak khou. 2500 na thu, ai, swlou de bammei thuanc ku hei de. Mei khat khou ni ti tan bam e. Khat khou ni, lung ni thu, nkan nunc rui na thu, kanei ta pang yau na kanei tei, khat khou thu thak khou kumna tina si beng twmei ta khou, pi pat ning khou, khat khou, aru dam khou khat tei khou kan, khou kamei thak ni mak khe na, khou thak ni mak khe na kan, kalum cham khou, ai thu thak ni mak khe, bu thaumei tu la ni the ki, thakmei twmei thu la ni mak khe na kai da koi koi, Ai kum ta ta bam e. Ta ta da phai ta bam e. Nang de tingkum tam nu bu du ga nu nang zet ki ka ni. U de ne ko na ko. Na ka na ko ni. Panty tu tak kan he, kai kan he ko tu. Ravguangc tu ta na ma tuang chang tu ti tingkum tam nu bu na ko ni. Na ni mi ni pa ta la de ni ti ram. Na, tu so ja di. Ro ta la ma. Ko tu. Ti ka wa ko swa ri zan me ne tu. A khang ma ni he. La la la. Di la kan ta na kan ti la la ma. Ti pa khang ni sa la ma. Kum na tu ni, a lo de na lo na. Ko na ko. Lau ku kha kha na mai lau de khou tho. Mai lau sw than piak, mei nung ni bang ko keng ne keng ai mai khwan de than ne. Ai khwan ni le, mi sai ku ti pan lau ma ra kha de na. Yu luan na apun tu mei tu. Mi pui ni na. Mi sai tong ta ne, anu, lungsi na, ma khe na, lungsi na ma ku, anu na sa la na de. Nang lungsimei khang ni nai ti pat kha. Nang cham ti pat ro, nang sua ti pat ro, na ni. Akai ni mak ngai ko mei ka rui kui rui, na ti. Mi kuan khou phulen bang ling lang na mei tei. Na pai rui na, bazar rui na pai rui mei tei ka tuan na. Mi sa lung ti bam lung na e. Tu mei nunc ni, ai thing ka siak khat. Hapta khat ti ni bu khou ni na de, thing lu bam de lu de. Ngai mei nunc ni, ai, bu khou apum khat, khat na mi sa tu ka se mei tei, ai ni ra ka tuan na ti lu. Lu ngai mei lu lung ta ti hou tu mei. Ai lung ti ni na de, lu ra kai ra tu ni. Hu di sa ai ti ni, ti na mo ma, hu tu sa la la ne, la la na. Kum la ma ni kum ni ka. Da dai ni hu ni lo, thei thai khau na the na. Da pa ta bang ni nai the. Kam bang ni nai the. Kum da tu. Kam bang ni nai the, pa ta bang nai the, kum la bang nai the. Khat khat ti lo khou. Ti pat na, kathai pat khou tuan, kam ni lu na tuan. Kapian rui na, lai na la thei na kap the. As, kum da tu kum na khang tha. Kakhan na ne. Kum bai gay tu ni lungsi dai. Bumaengh taw tu ta ni ngam ma. Kum na tu lu pa ru khou khat ti pat na tu. Kai hei, si thoi pla lai. Lu pa ru khou khat te tai ti ka the. Te kiu te khat ti pat khat ni. Di sa ka. Mei kum ti na, si thoi la thoi pla lai. Ravguangc tu na khou mei kum ni sa ta lo ni ni pa ra. Na la khou. A tu kum na ni na kum chau. Pa nang ni mu kum ni hen ra ni. Mei khou tuan thau tu ni. Oh. Pa khat ta ni pa mei te ni. Tuan thau mo ta mo. Ndu khat ndu khou rui ma kuat thau la tu ni ti. Oh. Thau rai le khou sa ni ben di, tira pu sa lou na. Khou khou sin kha kha na, bu pum ti na ni, sa le na ba guang rai the. Mi ta khou ni kha na tu na, tu ke, sa te, sa ne na te na, evangelist pa tha kan ni na tu na. Ara ni ni khat ding tha khou ngam ma. Kum mei gay tu ni, mei thang tu de gay ni a tha ma. Mei ta de gay ni du lou ni ma, i de pa pa ngam ma. A ka khan, ka kai de. Thangku dai tei, lu ne thu bam the na. Nang pari tu su the na. Ra hei pei na bu gay khou, lu guan na bam mei the, lu tu la, lu kum ni tu. Mei khou khou than lu khou. Thangku dai nang than lou a de. E than lou lu de pau na. Than na kum sa. Ti sin pu bu khou ti de, tu ben ni kha kha lu hei to to. O, lu the. Lu the na sa lu de na te, mei kum te ta kai, mei te pu the. Te lam na kum ta kai tu the. Kum na, mathang kum ni, mathang ta kai ni na bam tu the, lu ni na. Na sai ri pa kum na bam tu pei na. Ai ni la the. Gay the, gay the. E, za, yui, Tumerong papu, yui, program dipu. Didai. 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 Mei tei de. Nang kua ja, nang mei kum ta. Kai o, te kai na kum khou to na. Anai. Pari ra khou. Kum na. Nang tu mung ka, ka pari na the. Kum ta nang san khou ta khou. Mung ma ni pa dai kum na, ai lum ga, ai kum ni na. Ai, ka tin na se na ka pi lou na. Ano tai, nai sampan na hei, ta ta, da khou ni na rai, ta ni ni. O, khou na. So, mei kha khou ni, mei na ting pu, pu ki khou. Emmanuel tu, Emmanuel de the. Ting pu khou bu a zu, ni tan de, bu a zu tu a tuang tan de, ta na ni. Mei pa khang slou tu na, ting pu, pu ki lou the. Khou ni na, kha pai ta pia, thau tu na, kha bak la pa ding e, kha bak la pa ding e. Ai ti ti ta pa na, o, kai de ni la de. Na, office ni doi chau na, na ni. Ma kra, kapau na hau te. Kai khou tau de na, mei tuang office khou luai na, kha mei su ta pla kai. Kha khou mei khou ni kha lau na ni. Ei office ma, ti ra mo thang mei tu ni pa mo tu, ma tuang ti. Ti lu ti ma, kum le tu ti le. Khwan pat mak ra ma tu. Nang tuang evangelist khwan pat mak khe na, tu suai mak ka na, tu luai the, ta lu ni na. Sa tu khwan pat mak tuang na ni la de. Gay the, gay the, gay. Ni na gay the. Kumna kage nai mei guay kha lam dana ni. Kum bam ni khou. Kumna Jharkhand khou ni kum kaikhunmei nunc, gang tin ni kum huayney bam da khou. Ravguangc ningmei ti tha. Mei sang guna taanc patna bam khang ni. Thangc ku the, ai gangmei hei mission department kapum gang kum tuang thi dai. Ei pastor ni board member the. Pou pastor le nu gangmei hei RBCC mission department ni nang daeng gang tuang the, laalou tho. Kumna nang ta thangc ku the. Nang evangelist makuat lou mei khang thangc ku the, apui tini thangc ku the. Kaikhunmei kaguayna tini thangc ku the, twmei tuang lat hei. RBCC tuang churches guay khin swna. Sandapmei tuang thi de. Kumna ai kabam bam khou, nang zanc sana, mi kumna makuatna, evangelist makuatna bam e, twmei ni sa bam the. Zaeng nai Sunday na khou sini, Longmai 4 khou, nang zanc sana ai salou the. Apu kum kawmei, apu nang zanc sana daengmei kai piluan bammei ni, evangelist makuatna bam e, twna salou twna. Kaniw guay kian Sunday nungc tei, phey suai phau la gangmei nai ding thu. Nang zanc rui bammei, khwang khou dai rui bam the. Kumna, kaniw guay ngammei kasang kaniw ni tiipat ni the, twna evangelist ni gay bu ni the, twna kaniw ni bam lu du kan e. Na sei ni thuan zingbangc kiu. Aram khou ni akumna bumaengh, meic gayna Ravguangc le tat chamna bumaengh khwan ni cho, twmei pary khou. Ra dat khang ningna bam e. Kalum towlou bam tu de. Nang na ramhmei ram piluanmei kaguay ni gaychamv dincna, mei taanv khou dinc key bam khou rui mbuna dinc key ngam khang ni. Gay the, thuan daw ni kum try bam dat pun the. Niw kum the, gut ra, nang daeng gang ra tuang the taw ha. Kumna mata khat key dat ni de. Gay bam ngam de, nang taw nang kian. Nga na kathumh. Gaymei khat, tumei kanei. Kumna kaniw ke ngai khang school khou tana pat key e. Tiki kaniw guay, mi kai thu ngai ni bam the na. Nang ma phui le, kaniw khou kai thu ngai bam tu thu, nang ganlou tun the. Nang ganlou tun the. Gay na thangc ku thi de. Gay.